Kok kambang bungo rang di rantau, usah baniaik mampasuntiang, lah janji di denai. Lah bakumpua sagalo pondok kanduang, duduak basimpuah rapek-papek, bakumpua jo sanang ati. Jo salam sambah ambo anjuang, rundiang kok ado nan bacacek, sambah jo simpuah manjalani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Puji jo syukur pado Tuhan, salawat jo salam untuak Nabi, barakaik rahmat dari baliau, kito basuo siang kini. Awal mulo rundiang disabuik, samo mangikuik kato Nabi, samo manyarah Allah. Allah Ta'ala kayo sungguah, Rasul Tuhan Nabi Muhammad ikutan kito hamba Allah. Bisiak kadangaran imbau kalampauan, bantangan lapiak dari Nyiak Wali tadi, lah takambang, lah diuleh suri nan tagantuang dek Pak Awet. Kini lapeh ka ambo. Mukadimahnyo indak dipabanyak, langsuang sajo awak tembak ka alamaik, pandang ka tujuan, dek karano ari lah pukua 2 kurang 5. Pak, mohon maaf, kalau di ateh tu Apak duduak, Pak? Berang urang, kok tak cari posisi. Berang urang kok tak. Kesenian dari urang Limo Puluah Koto, namonyo Basijobang. Lai pernah danga Sijobang? Iyo bana? Tuan ayo, janyo alai bakato tungga, amage jo bang tapadu. bodi. Gondo iya mano kau bodi, gondo iya lalai takona. Sude ati takalo denai ka balai. Dipamikek, awak kuniang lah nan di dalam bapa, asie malereng nan di kubang sampaian ulah. Iko janji nan, nan ai buek, ko janiah. Aie rang di sinan usah disawak, diminumi kok kambang bungo rang di rantau. Usah baniaik mampasuntiang, lah janji di denai kok barubat. Tarakhir, ambo bulan Agus kapatang jo urang Payakumbuah pai ka Azerbaijan. Jo urang Limo Puluah Koto, Lubuak Batingkok tu, Fadli Zon. Dalam misi kebudayaan mendampingi anggota DPR RI di Pulau Mopete. Jadi lah panjang jalan. Kalau basaluang lah vol 9 kaset ambo. Santiang bana lah badendang. Kalau main film lah labiah 20. Film ambo nan tarakhir tu Tenggelamnya Kapal Van der Wijck. Nah, nomor 3 di Indonesia, Dendang Cinta dari Pesisir judulnya. Jadi lah sabanyak.